Mɛ ce lɛ́ɛ mi, kúdó lě e hwenu, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Nya ɖé wɛ flɔ́ myɔ bó sá wǔnyanya dó jí. Nǔɖé ɖó nukún ɔ́, kpɔ́nte hú ɖě má ɖó nukún dégbédégbé. Tɛ́nígbe wɛ mǐ ɖe, bɔ é nyí xwejísun ɔ́ sín azǎn 23gɔ́ ɔ́ gbe. Xójláwéma lɛ́ɛ yě zɛ hwɛ égbé, bɔ nǔ e yě hɛn nu lɛ́ɛ é ɔ́, é hwe ǎ. Xó e ko ɖo gbɛgbɛ bɔ mɛɖé ma sɔ́ dɛ́n ǎ é ɔ́, é wɛ nyí nǔbáɖu xójláwéma lɛ́ɛ tɔn éhɔ́nmɛ bɔ yě sɔ́ dó nu. Yě bǐ hɛn awɔn nu flélélé ɖo wěxwɛ́ yětɔn lɛ́ɛ jí éhɔ́nmɛ. Romuald Wadagni, vodúngbegblá e mǐ dó gǔdo wá yi é ɔ́, linlin e é ɖó dó Benɛ́to ɔ́, ényí ɖɔ é ɖu togán jɛ́n wɛ é, é sɔ́ lobo sɔ́ xwlé to ɔ́ ɖo fí dó gesí Kutɔ́nu tɔn, Palais des Congrès. Mɛ bǐ wɛ nyi ahwan bó wá fínɛ́. Matin Libre é yi do tɔn nu bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí gblangun éhɔ́nmɛ ɖɔ mɛ jlé, linlin e mɛ ɖaxó ɔ́ ɖó é, mɛ̌si wunda ɔ́, é sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lobo sɔ́ xwlé. Mi gbɔ nú mǎ nɔ kpɔ́, bó wa nǔ dó nukɔn nú Benɛ́to mǐtɔn. Nǔ e mɛ ɖaxó ɔ́ wlán dó aga ɖě é nɛ́: yɛ tɔn é wɛ wún dó fí, alɔ tɔn ɖo jǐ, nǔ ko wɛ, gbe dó nú Benɛ́ví lɛ́ɛ ɖɔ lé, nyi ɖíe mɛ, linlin e un ka ɖó é lɔ ɖíe. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi sɔ́ mì jɛ́n wɛ nyí ɔ́, lě e nǎ nyí gbɛn tɛnmɛ tɛnmɛ é ɔ́, é ɖíe un ɖó hǎ nú mi yě, mɛ ce lɛ́ɛ, nǔkíko ajijɛ. Matin Libre tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, lě e nǎ nyí gbɛn é ɔ́, emi tɛ wún yɛ gěgé dó wěxwɛ́ émítɔn lɛ́ɛ, mi xɔ xójláwéma, mi ná ɖu gbɛ tɔn lɔ a yě. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó bó ná sɔ́ Djakpata. É lɔmɔ̌ yi hán ɖo do tɔn nu lɔ gɛ́. Romuald Wadagni, linlin ɖaxó ɖaxó e é ɖó é ɔ́, é wún dó wěxwɛ́ jí, bó tá nyi atɛ gblógbló jí, ɖo fí dó gesí Kutɔ́nu tɔn, Palais des Congrès fínɛ́. Mɛ bǐ wɛ wá lobo wá se lobo lɛ́ mɔ yɛ lɛ́ɛ bó kpɔ́n. Mɛ a tunwun ɖɔ mɛ jlé Djakpata, é wlán dó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé, linlin e mɛ ɖaxó ɔ́ ɖó, bó ná bló azɔ̌ nú Benɛ́to mǐtɔn, ényí ɖɔ é ɖu togán ɔ́ jɛ́n wɛ é nyí ɔ́, ényí ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn yí kpɛ́ ɔ́, é sɔ́ lobo sɔ́ xwlé hwɛ̌ cóbɔ sɔ́mǐsɔ́mí sín azǎn ɔ́, é ná wá ɖo nukɔn dɔ̌n. Toxóɖɔ́ɖɔ sín ali nu ɖokpó ɔ́, Djakpata tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, Daniel Edah, Guy Mitokpè, Boni Yayi, yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, yě dó gǔdo toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates sé dégbédégbé tɔn. Démocrates lɛ́ɛ xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe nɛ́. Ma tunwun mɛ nɛ́ jlé sɔ vodúngbe, ayǐ e hɔ́n wá yi é ɔ́, yě jínjɔ́n kplé ɖaxó ɖé yí bó ná sixú sɔ́ gbeta ɖéeɖée a? Yě nɔ kɔn sín zǎnzǎn káká bɔ zǎn kú bɔ zǎn xwete lɔ é ɔ́, yě má kpé wú bó sɔ́ gbeta ɖé. Éhɔ́nmɛ ayǐtéhɔ̌nnu din ɔ́, yě tínmɛ ɖɔ mɛ jlé Nourénou Atchadé, é wɛ yě sɔ́ din mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ é ná nɔ toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates ɔ́ nu, bó ná sixú to nǔ ɖo fínɛ́. É víví nú mɛ e wá tɛn tɔn mɛ lɛ́ɛ é, yě ko nǔ bó xo alɔ bó ji asyá han Benɛ́to ɔ́ tɔn, bó dó xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé Nourénou Atchadé, mɛ ɖaxó énɛ́ ɔ́, é wɛ yě sɔ́ din, bɔ é ná nɔ Démocrates lɛ́ɛ nu. Gbeta ɖěvo yě sɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé, yě mɛ e nyí mɛ bó xweyǐgbe sɔ́mǐsɔ́mí togán tɔn lɛ́ɛ é, Démocrates sín mɛ lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jlé, mi kún ɖo azɔ̌ ná wa xá mɛ ɖokpó mɛ, mi kún ɖo amyɔxwé abǐ aɖisíxwé ná nɔ wɛ, mi ná wa azɔ̌ kpó FCBE kpó, abǐ ná wa azɔ̌ kpódó Wadagni Talata kpó ɔ́, mi kún ɖo mɔ̌ ná bló wɛ mɛ. Tó wɛ mi ná nɔ kpowun ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Hǔn è ma ɖó nukún ɖɔ lé Démocrates lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo mɛɖě jí ná yi jɛ wɛ, bó ná sixú wa azɔ̌ xá ɖo sɔ́mǐsɔ́mí togán é tɔn sín yɛkan mɛ ó. Nourénou Atchadé, é wɛ è ka sɔ́ din zǎnzǎn, bɔ é ná sixú nɔ toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́ nu. Xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, yě wlán xó énɛ́ ǎ, ɖó zǎnzǎn din jɛ́n xó énɛ́ ɔ́ é zɛ hwɛ bó jɛ mǐ sí, bɔ xójláwéma sín ali nu ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ mǐ ná wún kówun tɔn sɔ́ dó así nú mi. Le Soleil Bénin, é lɔmɔ̌ é wá éhɔ́nmɛ. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, lě e mɛ ɖaxó ɔ́ é ɖo nǔ kpɔ́n gbɔn wɛ ɖo nukɔn dɔ̌n dán sɛ́ dó nú Benɛ́to ɔ́ tɔn é ɔ́, é ko ɖɔ lobo ko sɔ́ xwlé to ɖo vodúngbegblá e mǐ dó gǔdo wá yi é mɛ. Romuald Wadagni, é wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí, bɔ mɛ e wá do tɔn lɛ́ɛ kpa agbe ná ɖésú titewungbe, bɔ xójláwéma lɛ́ɛ ɖɔ. Le Meilleur wɛ ná hán do tɔn nu ǎ, é lɔmɔ̌ wá. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, mɛ bǐ ko ɖo alɔ xo ná wɛ xóxó mɛ, bó kan xó byɔ́ mɛɖé mɛɖé bó ɖɔ, bɔ lě e yě kpa agbe ná gbɛn é ɔ́, é ɖo xójláwéma dɔ̌n, mi yi xɔ ɔ́, mi ná mɔ xa. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé xójláwéma ée mǐ ná sɔ́ din nɛ́ nyí Décryptage Info nɛ́. É lɔmɔ̌ wá, é mɔ ɖɔ mɛ jlé Romuald Wadagni, linlin e é ɖó, bó ná húzú Benɛ́to ɔ́, bɔ akwɛ́zínkan ná lí dǒ, bɔ toví lɔ ka ná vo ɖo tomɛ é ɔ́, é sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jɛ akangun bó sɔ́ nyi agbawungba wě dédé nú Benɛ́ví lɛ́ɛ, bɔ mɛ bǐ wá do tɔn nu lobo wá kpɔ́n. Décryptage Info é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Mǐ ná sɔ́ First Info, é lɔmɔ̌ é wá égbé bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ, è ɖó linlin, bó kú dlɔ̌ tɔn bɔ é cí xomɛ nú mɛ ɔ́, nǔ nyanya ɖésú wɛ. È ɖɔ jɛ akangun bó jɛ agbawungba ɔ́, é nɔ nyɔ́ hú. Romuald Wadagni, é ɖe afɔ énɛ́ ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. First Info tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, Benɛ́to ɔ́ din ɔ́, ényí ɖɔ mɛɖé wɛ ná wá gbá vlafo wɛ nyí ɔ́, mɛ e ná wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ é ná nyí adǒdǒ é ɔ́, é jɛ́n è ko mɔ xwíí vlafo wɛ, mi lɛ́ mi ɖɛ́ mi sɔ́ lobo ɖo mimɔ ná wɛ mɛ jí. La Cloche lɔ wá xúxú gan, bó ɖɔ mɛ jlé gblángblan Benɛ́ví lɛ́ɛ ní se. Mi xɔ tó mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bó se nǔ bó se gbe. Linlin e nyí xwe 7 mɛ tɔn dɔ̌n, é nyí ɖɔ mɛɖaxó ɔ́ ɖu gǎn jɛ́n wɛ ɔ́, é sɔ́ yě bó tɛ́ nyi atɛ jí gblógbló tɔn, bó sɔ́ jɛ to ɔ́ jí. Mɛ ɖě sɔ́ dɛn dǐn ǎ mɛ. Hwenu éyɛ́ ɖo énɛ́ ɔ́ bló wɛ é, mɛ ɖěvo ɖo azɔ̌ wa wɛ ɖo dě. Mi ná tunwun ɖɔ lé Judicaël Hounwanou, Savalú dɔ̌n wɛ éyɛ́ yi mɛ. Nɛ̌ é ka ná wá gbɔn sɔ́misɔ́mi e jǎwe é ɔ́, é ná kpa mɛ ɔ́ ɖo wezun tɔn jí? Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, HAAC lɔ mɔ̌, é ɖo wezun tɔn jí ɖo dɔ̌n, bɔ xójláma ɔ́ ɖɔ é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé mɛ ná nyí afɔzɔn e nyí HAAC tɔn ɖo xáɖéxáɖé mɛ din ɔ́, é ko ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn tó wɛ bɔ nyǐkɔ yětɔn lɛ́ɛ ko tunwun. Bɔ énɛ́ nyí ɖě lɔ, ɖěvo ɔ́ nyí ɖɔ mɛ jlé, yě mɛ e xwe sɔ́misɔ́mi lɛ́ɛ é ɔ́, yě ná gbɔn xóɖɔwɛ̌kɛ́tɛn lɛ́ɛ, gbǎvíbówúnbówún lɛ́ɛ, bɔ xó e yě ɖó bó ná ɖɔ nú to tɛnmɛ tɛnmɛ ɔ́, yě ná jɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wún ɖ'ayǐ jí ɖó kan jí ɔ́, é ná bɛ́ égbé bɔ La Cloche éhɔnmɛ tɔn étɔn ɔ́, é hun gan tɔn lobo ɖɔ lé Quatre Vérités ɖɔ mɛ jlé xó ɖo émí sí dódó mɛ, bɔ émí ná sɔ́ nu dó ɖɔ ná. Romuald Wadagni ɔ́, linlin e é ɖó ɖo xwe 7 e jǎwe ɖo nukɔn dɔ̌n nú Benɛ́ to mǐtɔn é ɔ́, é ko sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din bó sɔ́ dó agbawungba mɛ, bɔ Quatre Vérités é tínmɛ ɖésú ɖo fí bó sɔ́ ɖó wěxɔ tɔn jí gblangun, bɔ lě mɛ lɛ́ɛ sukpɔ́ gbɔn lobo wá, yɛ tɔn wɛ tɛ́ wún, bó sɔ́ dó wěxɔ ɔ́ kpá bó tínmɛ ɖɔ mɛ jlé mɛ lɛ́ɛ sukpɔ́ ɖésú titewungbe bó wá mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. L'Autre Vision éhɔnmɛ tɔn étɔn, é mɔ ɖɔ mɛ jlé, éeǒ, é kún nyí linlin e mɛɖaxó ɔ́ ɖó mɛ, awo bóbó wɛ ɖ'é nu, è fɛ bó kpɔ́n ɔ́, é kún nylá ɖěbǔ ó mɛ. Ényí mɛɖaxó ɔ́, é ɖu gǎn, lě e ɖɔ gbɔn é jɛ́n bó sixú bló ɔ́, ényí ɖɔ ɖiɖɔ mlɛ́tɛ́n, é sixú nyí wiwa mlɛ́tɛ́n ɔ́, é ná nyí ɖě bó nyɔ́ ɖésú titewungbe wɛ L'Autre Vision ɖɔ. Ajacɛ́ News mɔ̌. É lɔmɔ̌, é wá égbé tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, é xá nǔ ta aga bó kpɔ́n xwe 7 sɛ́ dó ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, linlin e mɛɖaxó ɔ́ ɖó é ɔ́, é sɔ́ jɛ agbawungba, bɔ é cí nǔ ɖɔ mɛ jlé, é hɛn xɛsinɔ sín kpo wɛn ɖɔhun mɛ. Fí e ba dó wɛ Benɛ́ví lɛ́ɛ tɛ wo ɖe xóxóxó lɔ é ɔ́, é wɛn dó wɛ é ka wo ɖe vlafo nɛ́ a jí. Ajacɛ́ News é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́. L'Événement du Jour é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, nǔ e ɖo jijɛ éhɔnmɛ ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí égbé din é ɔ́, mɛ tɔn étɔn ɖo wezun jí. Romuald Wadagni, azɔ̌ éyɛ́ ɖó lǒ nɔ wá Benɛ́ to mǐtɔn é ɔ́, é ko yi ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ linlin ɖagbe, jlǒ zozo, akpakpa ɖéɖéɖé, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, é ko sɔ́ bǐ, lobo sɔ́ xwlé, bɔ xójláma L'Événement du Jour ɔ́, é se mɔ̌ jɛ́n wɛ. CENA lɔ ka ɖo wezun tɔn jí ɖo dě mɛ. Mɛ tɔn mɛ tɔn wɛ nɛ́, azɔ̌ nyí élɔ́ tɔn é ɔ́, é ma ɖo cé kpó wɛ gɛ́ mɛ. CENA ɔ́, mɛ e ná sixú nyí nukún tɔn ɖo fí e è nǎ yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ ká yi togúdo ɔ́, éyɛ́ ɖo hwlɛndo jí, bó ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn tó wɛ lóo. Mi ná tunwun ɖɔ lé La Tribune de la Capitale, é lɔ mɔ̌ fɔ́n zǎn, bó tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, mɛ tɔn mɛ tɔn ɖo wezun jí. Romuald Wadagni, é ko ɖe jɛ agbawungba mɛ, bó ɖɔ lé mi gbɔ, mi nú mǐ á nɔ kpɔ́, bó kpɔ́n nǔ dó nukɔn ɖé nú Benɛ́ to mǐtɔn bó ní hɔ́n wě dédé bó yi nukɔn d'é jí hú gǎn lě e ko ɖe gbɔn é ɔ́. Xóta e jí wɛ nǔ e sɔ́ xwlé ɖo fínɛ́ ɔ́, é jínjɔ́n tawun é nɛ́. Mi nú mǎ nɔ kpɔ́, bá yi nukɔn, nukɔn yi wɛ mǐ ɖe, mǐ ma ɖo gǔdo ná kpɔ́n wɛ gɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Tribune de la Capitale é ɖɔ énɛ́ ɔ́. Fraternité é mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔ e mɛɖaxó é sɔ́ xwlé ɖo fínɛ́ é ɔ́, agbi towe sixú nɔ fínɛ́ bó gɔn gbe ma kpa ná ǎ mɛ. É ɖɔ nǔɖé lɛ́ɛ bó ɖɔ nǔɖé lɛ́ɛ, tɛ ɖɛ̌ nǔ gěgé jí ɖo fínɛ́, bɔ a yi kpɔ́n sɛ́ dó nǔgbó káká ɔ́, a mɔ ɖɔ mɛ jlé ényí ɖu gǎn bó sixú bló gbɔn lě e ɖɔ gbɔn tóbé énɛ́ ɔ́, é ná nyɔ́ ɖésú titewungbe ɖé jí. Fraternité ɖɔ mɛ jlé xwe 7 jǎwe nukɔn dɔ̌n é ɔ́, éeǒ, Benɛ́ to mǐtɔn ɔ́, é ná ɖyɔ́ nukúnmɛ ɖésú titewungbe ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ tɛ ɖɛ̌ jí. Mi ná tunwun ɖɔ lé toví tosi ná vo ɖo tomɛ ɔ́, é myá nukún bó ɖo xó e é ná ɖɔ é mɛ. Ya xó ɔ́, é ná gbo kɔ bǐ dégbédégbé ɔ́ ɖo xó ɔ́ mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ lé to mǐtɔn din ɔ́, ée mǐ nɔ mɔ tokpɔn tokpɔn ɖě, tokpɔn Atlantique tɔn ɖésú din ɔ́, énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é ko lín dín mɛ. È nǎ má dó ayizɛ́n kpowun kpowun ɔ́, é ɖo xó tɔn mɛ. Xó ɖěvo ɖěvo é tíin lɔ, bɔ xójláma Fraternité ɖɔ, mi xɔ gbɔn dɔ̌n ɔ́, mi ná ɖu le tɔn xó mɔ̌. La Nouvelle Tribune éhɔnmɛ tɔn étɔn, é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, jlǒ zozo jlǒ ɖéɖéɖé e mɛɖaxó ɖó lǒ ná wa azɔ̌ nú to tɔn é ɔ́, é ko sɔ́ é xwlé. Guy Mitokpè din ɔ́, ée ɖo Démocrates ɔ́ sín ali nu ɔ́, éyɛ́ dó gǔdo toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́, bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, éeǒ, fí e jɛ din é kún sɔ́ nylá mɛ. Mi gbɔ, bónú mǐ ná zɛ dó ali klán ɖěvo kpɔ́n, è kún nɔ nywɛ́ ó. La Nouvelle Tribune é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́. CENA éyɛ́ din ɔ́, yě mɛ ná nyí nukún tɔn ɖo sɔ́misɔ́mi sín hwenu ɔ́, éyɛ́ ɖo wezun énɛ́ ɔ́ jí mɛ, bó ɖo azɔ̌ e nyí étɔn wa wɛ ló, ní ma wá sín élɔ́ mɔ̌ wú ɔ́, é ɖe ó. L'Emblème du Jour, élɔ́ mɔ̌ tɛ ɖɛ jí bó ɖɔ lé nǔgbó wɛ. CENA ɔ́, mɛ e ná sɔ́ nukún tɔn sɔ́ ɖó te ɖo tokpɔn lɛ́ɛ mɛ, tokpɔnla abǐ tokpɔnlaví lɛ́ɛ mɛ, fí e è nǎ yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ é ɔ́, énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é sín wezun jí wɛ é ɖe ɖésú titewungbe, bɔ xójláma L'Emblème du Jour é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, éhɔnmɛ tɔn ɔ́, mǐ ná sɔ́ dó fínɛ́. Xó e xójláma lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn nu kpɛkpɛ éhɔnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Xójláma xó jɛ́n wɛ hǔn, é yi sɔ.